Kabla ni Habla ya wati timini kɔ, Ala ka jere jia cɛ de la, me tɔ te Ibrahima. A ka fa nye ko: "Bɔ ya du kɔ ka, bɔ i bademawu cɛma, bɔ i fa ya lu ma, wa du de lɔ, ngetɔ du me jia la i la. Ngetɔ i bɔzɔn sieya la, ka i kɛ jamana ba le, ngetɔ balaka du na i lɔ, ki tɔ bunye, kosa mɔ siemɔ i balaka sɔlɔ i fe. Mɔ me be duwawu ke la i nye, ngetɔ balaka du na wo ti lɔ. Mɔ me bi danga la, ngetɔ wo ti danga la. Dunuya kabla be ketɔ balaka sɔrɔ na i le fe." Ibrahima sɔrɔ te be san 75 bɔ. Ibrahima ka musu Salan ta, ani a bɔiden wu ni a bolofen be. A i be ka sia mina ka ta Kana du lɔ. A i se ye, Ala ka jele jia Ibrahima la, ka fa nye ko: "Ngetɔ du me di la ele ni i bɔzɔnwu ma." Wo me Ibrahima bulo, a ka saraka bɔ jurɔ ladan ye, ka saraka bɔ Ala nye, ani ka sujuri bia nye. Ibrahima ka Ala manyininga ko: "I ya duwawu ketɔ minde fene ma, nya den de n bulo mi ketɔ n je ta la n gɔ?" Wo fɔ Ibrahima bulo, Ala ka labɔ cene ma, ka fa nye ko: "I nya lajele san ma, ka lolo be kɔnde nyi be se. I bɔzɔn walatɔ i yo san ma lolo." Ibrahima ka dengeleya Ala ma, Ala ka jatiya tirem bɔ a la. San 10 timini kɔ, Salan te ma kɔnɔ ta ba ka den sɔrɔ. Wo le ka kɛ, a ka jɔmuso di Ibrahima ma fulu la ko: "I la a fe, nya Ala ka dinye a ketɔ den sɔrɔ na nye." Hajara na ye me kela ko a kɔnɔma le, a ka jere bunye Sala ma. Wo ko ka Sala namɔne, a du ka Hajara tɔrɔ damina, ha fu Hajara ka boya kɔrɔ. Maraka di ka jere jia Hajara la fua lɔ, a ku a nye: "I kɔsi ya jɔmba fe lɔ, i famajia nye. Ala ketɔ i bɔzɔn sieya la, mɔ tena si la a i kɔnde la. I ketɔ denje sɔrɔ na, ya tɔ la ko Ismaila." Wo lɔ Hajara ka fɔ ko: "Nya be la ka, me nya ye na." Wo fɔ Hajara bulo, a ki kɔsi Ibrahima fe lɔ, ka Ismaila sɔrɔ. Wo wati Ibrahima sɔrɔ te be san 86 bɔ. Ala na lahe me ta la Ibrahima nye a kɔlɔya wati lɔ, Ibrahima ka wo jatiya di? Ala na Ibrahima jatiya la tirem bɔ a la teme ka be a dengereya ma, i na hakili minde sɔrɔ na wo lɔ? Ibrahima na a musu kumaka nabatu la wati me nɔ, jala sa a lani te Ala la wo wati? Tariku lu me hakili minde di la mɔ ma, ka be Ala ya ko ma?